บ้านเรานะคะ วิธีการนะคะ เมื่อวานนี้กะเหยา มื้อนี้กะเหยา ผู้ป่วย ทำกระทง ให้ทุกอย่าง อันนี้แต่งแก้ โอ้ย แต่งแก้แนวบ้าน แต่งแก้ก็จักหลายอันหลายแนว เอาหมดตอนลูกตอนหลานนี่แหละ ขันห้าทั้งขันหกนี่แหละ แต่งแก้ก็หลาย โอ้ย ขอดูพระเจ้าให้พรเด้อแม่เด้อ ขอดูพรนำเจ้าให้พร ขอได้ยินพระไตรมาส ทั้งจอบ ทั้งเสียม ทั้งไม้กวาด ทั้งผัก โอ้ ฝ้าย กันไว้ตามที่พระสอน ขอเฮ็ดตามของตั้งแต่ เก่า ตามฮีตตามคองผู้ไทเฮา โอ้ย เชิญแต่นางร้ายมนุษย์ออกมาไต่หมู่พาย ก็ให้ตายจากกันไต่หมู่นี้ โอ้ย คันว่าลงแต่ปีกาย คันว่าตายแต่ปีก่อน บ้านนี้แหละจังให้พระก็ต้องเพิ่ง ได้ให้เพิ่งต้องวาด คันว่าการก่อนเจ้าก่อน โอ้ย กินข้าวจนพอปาน จานแกงก็พอแสบ กินข้าวก็พอจุกต้องน้ำ กินปลา ก็พอปลาต้องนอน เชิญเสียดายเนาะ นางตอบก่อนค่อยถาม เชิญแล้วเออนางฟังก่อนค่อยว่า เอามือเด้อทำเอานางมาแกง ทำเอาแรงขันมาคืน เอามือทำสนิมบันมาแกง สะแหลมบันมาเรียน หัวดำเทียนหัวแดงหัวแดงแกงน้ำใจ เอาเมื่อจะได้ต้องทำบ่ได้ตื่นกลางคืนบ่ได้นอน โอ้ยทำให้เจ็บทุกทางแม่พังทุกทางกระตุยกระปุกโอยเป็นออก เคยเห็นอยู่บ่ ประเพณีบ้านเฮาเฮ็ดแบบนี้นะ คือแต่งแก้ ของแต่งแก้เนาะ แพทย์อีกทางเลือกหนึ่งเนาะ ชาวบ้านเรา ให้มันจืดเป็นน้ำลาย ให้มันกลายเป็นน้ำตา คันว่าเจ็บและไข้ ก็หนาวให้ไข้ให้สาง คันว่าเจ็บและไข้ ก็หนาวเพื่อให้อยู่ดี โอ้ย ลมเบิ่งซ้าย คอยสิลงมาขวาง ลมเบิ่งขวา คอยสิลงมาทางนี้ได้ บ้านนี้แล้วคันสิตัดไม้คำ คันสิทำไม้โพธิ์ สิ ขึ้นไปผู้ดี คะแนนเจ็บเล็กขอให้หาย ได้เจ็บหลายขอให้เศร้า โอ้ย คันว่าเจ็บป่วยไข้ในท้องให้สว่าง โอ้ย อันนี้แล้วกะเมิงเอ้ย คันว่าลงแต่ปีกายเด้ คันว่าตายแต่ปีก่อน โอ้ย เอาเบิ่งได้ สิได้คุ้มปัดเบิ่งใจ สิได้ไก่เบิ่งหน้า คันดีตายก็คันใด โอ้ย คันว่าแปดสิบปีเด้ เจ้าคันหานังเข้า เก้าสิบปีเจ้าคันหานังคว่ำเป็นเลว เอาเด้อกันว่าไผหลับให้แต่ตายก่อนไล่ไต่ก่อนก่อกันก่อนตกหมู่แต่แบบว่าตุ้มตั้มในแค่นี้ โอ้ย บ้านนี้แรงแล้วเจ็บตอนออกกันเจ็บออกกันตอนเสียจักเวลากันมาเพิ่มกันมาเพิ่มกันโอ้ยโอ้ย โอ้ย บัดนี้แล้วข้อยสิยกบักขึ้นคอ เจ้าเด้ข้อยสิยกขึ้นหา บางครั้งเจ้าอยู่เอง เอาได้กันว่าแม่นกินเจ้า กันแม่นข้าวหากอยากออก แต่เสียแปลงเดชกันว่าแต่ปีกายกันว่าตายแต่ปีก่อน โอ้ย บัดนี้แดงแล้วใบ ติมโตลงดังโตแม่ควาย ใบติมโตตายดังโตแม่สาว วางตำให้เป็นเบิ่งในเดิน โอ้ย บัดนี้แหละกลับคำให้ไทยตื่น กลับคืนให้ไทยนอน ไป สอนให้ทั้งกระทบเป็นประโยชน์ โอ้ย สอนเสียดายเลิกจากแกมเบิ่งความเป็นจริง สอนเสียดายเลิกแต่ขาเบิ่งตายเสียแปลงเหตุแต่หน้ารักเป็นเกิดจากก่อน โอ้ย คันว่าปลูกหน่อไม้ให้เจ้าเก็บปัดใส่กอง คันว่าปลูกหน่ออ้อยให้เจ้าเก็บปัดขึ้นกอง คันว่าไผลำให้เสียเจ้าสะก่อนก็ดีแก่ ให้เจ้าแม่นกระดูกดัง ให้เจ้าพังกระดูกพังเสียดาย โอ้ย ให้ดีตั้งโลกาไก่ปะนาให้ไก่ให้สร้าง ดีตั้งโลกาไก่ปะนาเพื่อให้สว่าง บัดนี้แล้วให้แม่บ่าวบางองค์คือสะโนประยุนน้องเด้อ ให้แม่บ่าวบางองค์คือสะโน ประยุนนำ โอ้ย เขากะกินทานให้อานิสงส์แม่นชื่นชม บางคนได้ทุงชอบประทุงใส่ บางคนไทยกระบอกกองเป็นจุดนำ โอ้ย คันว่าแต่ปีกายคันว่าตายแต่ปีก่อน ให้เจ้านี้บ่าวคือสะโน ประยุนหอม บ่าวบางกองคือสะโนประยุนนำ โอ้ย บัดนี้แล้วข้าเอ่ยทางเส้นเดียวให้เขาเที่ยวไล่เขาทั้งเส้นเก่าให้เราขึ้นมา แปดสิบปีได้ไหมพันนางเขาไม่ลืม โอ้ย คันว่าเก้าสิบปีบ่อยพานางควรเป็นเลว ให้ดีเสียดายผู้ตนผู้คนไปเจอยาก ให้ดีเด้อตั้งในกรมศาสตร์ทั้งหลานกรมหลวงทั้งโคกอันคือแตงก่อนเริ่มตั้งแต่เก่า ลงเบิ่งซ้ายพร้อมกันลงขวา ลงขวาพร้อมกันลงคำมาเร็ว โอ้ย บัดนี้แล้วข้าเอ่ ยทั้งที่บ้านน้ำนองที่ของกันน้ำเน่า ทั้งที่เอิ้นกระทรวงงานที่อ้างกระทรวงเก่าที่สำนักก็อยู่ใต้บัลลังก์เดิม โอ้ย มือเบิ่งซ้ายแม่กำหา เบิ่งขวาแม่กำไว้ เอาเบิ่งเล็งแล้วกันว่าดีตั้ง ในบัวปะปะทุงไต โอ้ย ให้ดีได้ตั้งเก็บได้หลายก็คือวงไตสะไปแม่เดียว ออกรอยแตกกันบ่ที่ทางกะทิหน้าปลาบ่หน้าการใส โอ้ย เอาได้คันบ่ฮักหยาบแก้มบังตา บ่ได้ฮักหยาบตาบังทาง โอ้ย บอก โอ้ย อันนี้แล้วคันว่ากระดูกดัง คันว่าปากปากก็นกยุงปลาตายทางนกทั้งปลาตายเปลี่ยน โอ้ย คันว่าเรียนอยู่น้ำตายตามเขา ปฏิโต โอ้ย นั้นบอก โอ้ย บ่มีก่อนขัดขวางปางทางเดรัจฉานตัวเทพแห่งนี้ โอ้ย อันนี้แล้วบ่มีหนึ่งในทางปัดตัดทางปัดทางเดินบ่ โอ้ย นั้นบอก โอ้ย คันว่าตาเวนโตไปจนตั้งค่ำ ตายแปลงได้ตาเวนตั้งคอยคำกระทำดีไปแล้ว โอ้ย ไปจนกระทุงการมาเรียก โอ้ย บัดนี้แหละทั้งบาดจากทุกบ่อนกินสมบาป คันว่าบาดจักหักบ่มีอยู่ดัง คันว่าบาดสะเงา ไปเข้ากัน โอ้ย อย่ามาใส่ขี้ตั้งหน้า ไม่ได้อย่ามาใส่ผ้ารับลม โอ้ย บัดนี้แล้วกัน โอ้ย อันตาบัดนี้ตาไปหาอันตาไม่ดี โอ้ย อันนี้แล้วป้าเมืองเอ้ย ไม่พัดในกบพ่อไม่พอใน แต่งแก้ก็เป็น ทางเลิกก็ได้ทั้งนั้น ทางเลิกก็ได้หมดนี่ ทางเลิกก็ได้กว้าง เก็บกวาดปัดกวาดไป ทางเลิกก็ได้ ละฝังที่ทั้งนี้ไม่ได้ว่าง โอ้ย อันนี้แล้วคันว่ามันโลกของกันทาง บางของกันเท่านี้ โอ้ย กวาดเอาแล้วทั้งคุณปัดกันหน้า กวาดเอาแล้วทั้งยาปัดกันหลัง กวาดทั้งกลางคุณตองของจังหวัดมาให้เอง กวาดเอาแล้วทั้งมื้อเช้าแม่ปัดมาใต้เตียง กวาดเอาแล้วทั้งมื้อแลงแม่ปัดมาปัดไป ช่วยกันนอนเป็นเครื่องรางเนาะ ไปที่นอก กวาดเอาแล้วทั้งแม่ลูกกันทุกเก่า กวาดเอาแล้วทั้งแม่เก่ากันทุกเก่า ท่านมาถึงจะมีน้องเต้ามาที่ไปที่โก เอาไปเอาไปที่ต้นเอาทั้งสายไป คนก็มาเยอะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ พวกหัวไม่มีใครกล้าขายไม่ได้แค่ปัดตาม ใครมีตำรวจดอกไม้การกองไปทำบ้าใช้ตังกระลองก็การเมือง ราชการของแม่แต่งแก้นี่ มุนตาซุกในเมื่อตอนตายทางจากการกองพระแม่มุนมาเสีย ได้ทั้งผู้เป็นต้นทั้งคนมันเป็นแท้ เมืองไทยในเมืองความมันดอกไม้ทั้งที่ได้ใจเขาแท้ นี่เข้าไม่ได้หมดสินะ ไปแล้วจะไปเนาะ ไปมันมืนเอาเข้าจะอีกช่วย เออ พ่อ โอ้ย ส้อนจะดาไว้ เจ้าตังบอ เอาอันนี้นะ ถ้าจิตก็ปาปาน ส้อนจะดาตั้งคอเจ็บ แม่มาเล่นให้ของไทย แม่มาเล่น บ้านนะ ถ้าจิตก็ปาปานเว้ย แล้วบอกว่า ตั้งคอแล้วปานต้อง เอาหนัง เอาเข้าสิ อันรวมตั้งคอแม่นอน 80 ปี ยาสุภานังเป้าเป้า มันไปละจุดละ ยาสุภา ออก สารนะ เออ เออ เจ้าน้องเลี้ยงนางคอยรู้ สารอันนั้นไม่ถูกชื่อ ไม่ได้บอก สารอันนั้นไม่ได้ ไอ้สารธรรมดา เจ้าน้องนายนางคอยเจ็บ ในนางคอยฟัง ไม่ ไม่ดอก สารธรรมดา เออ ต่อ ไปก็จะทำพิธีนะคะ ลูกหลานผูกฝ้ายแล้วก็แม่บอกไปแล้ว จูดเบิ่งว่ามันสิเหลือบ่ หรือมันสิไหม้เบิด โอ้ย เอาบ่งเลี้ยงกันเมือง โอ้ย คันผูกมิ่งแม่กาแขน ผูกแนนแม่กาสาย สร้างแม่มาตกตอนมากินไป โอ้ย เอาได้คุณพระบทอยู่เก้า คุณพระเจ้าพระอยู่โอ เทวบุตรคันว่าเทวดากางไม้ใหญ่ ธรณีอยู่ตันเก้า อินตาเจ้าผู้นั่งแค เป็นเดียวพ่อเนี่ยได้ซื่อใจ หูแม่ให้มากัน สายตาแม่ให้ได้ ลงเบื้องซ้ายไปสิลงมาขวา ลงเบื้องขวาไปสินั่งมานำ เป็นเดียว สายหูสายตา โอ้ย คันมาจับเป็นดี มาไต่คันย่องไป ให้เจ้าเห็นพุงแล้วเด้แม่เด้ บ้านนี้แล้วฮอดวันพันลายยังกาย ให้เจ้าเป็นแต่ได้ ชื่อเอาของพวกของมัน โอ้ย ข้อยได้สมทั้งมันโมกาย เป็นกายปัด ปอเป็นปอปัด ซอกปัดเป็นปอกปัดใส่แขน ให้มันสิบสิ่งปอกก็ได้สิ่งคำจา ให้มันสิบสิ่งปอกก็ได้สิ่งคำสอนเสียเนาะ โอ้ย คันสิองค์คือปอดอกเครื่อง ให้เครื่องคือดองดอกไม้ คันเต้นใส่ยามบูชา คันว่ากันตั้งสากันตั้งสอด คันนอนแม่นรวมก่อนแล้วนา โอ้ย คันลมจับกายคันตายรวมภาษาเป็นเดียว อย่าสุโจและท่ามกลางตามันสิค่ำแต่ท้าย ตะเว็นตกมาละจุดตั้งค่ำ ตะเว็นต่ำมัน ตำปะตังหาเจ้าเดียว โอ้ย บ้านนี้แล้วคันมาจับลูกโป่งเจ้าบ่วางแล้วบ่แม่บอก โอ้ย คันมาจับลูกกลางเจ้าบ่ลูด คันจับลูกอ่อนห้อยบ่ได้เสียหลุดไปเป็นเดียว โอ้ย ข้าวยังหักปากคือเต็น ข้าวยังแข็งปากคือไก่ คันว่าแก่มงตรงยาตรงปะลิงเขาได้ปะนานัง ถึงไปมันติโกปะนาคอนเป็นเดียว โอ้ย คันว่าฟังความผีปะนอนลงปันไม่เด้อเด้ ฟังความคอยปะนอนเสือกันตันคงแต่ได้ เอาเด้อ คันว่าฮอดมันอันเจ้าอย่ากาย เอาเด้อ คันว่าฮอดมันหมายเจ้าอย่าเป็นแต่ได้เป็นได้ โอ้ย คันว่าปากกะนาห้อยน้ำห้อยคุณปัญญา คันว่าปากกะนายากันกะนำเจ้าคุณคอยอยู่เดียว โอ้ย คันว่าลูกเจ้านี้กะลุ่มกะพายอยู่ได้แม่ได้ คันว่าลูกเจ้านี้กะพายความภาษาอยู่เดียว โอ้ย ได้กินศีลเป็นกะปางน้ำกา ได้กินปลาเขากะปางน้ำแม่ บ่ได้ป๋าเจ้าไว้กลางไฮ่แกมีกา บ่ได้ป๋าเจ้าไว้กลางนาแกมีไก่ บ่ได้ป๋าด้านแดงกลางแกไก่เนี่ย เขากะกันตั้งสากันตั้งสอด คันนอนแม่นหวนก่อน โอ้ย บ่ได้ตีตั้งที่กะดีหา คันว่าปลาบ่มีเป็นกะมาสั่นใจ โอ เป็นนอ บ่ให้ยินโตลมดังโตแม่ควาย บ่ให้ยินโตใต้ทั้งโตแม่สร้าง หวังที่ให้เป็นดำมาเอา กีประตงแรกใจประตงแล หัวมันแก้วกระดังนอ คันว่ายอดโตป้าอยู่ทั้งกะจงหา เอาเลย เว้ย คันว่าจุดใจหมู่เป็นไรมาตายตาเป็นกาไต โอ้ย คันว่าล้มเบื้องซ้ายมีผู้มากกว่าแล้วได้แปงได้ ล้มเบื้องขวามีผู้มากกับ มีผู้ตัดไม้ค้ำ คันว่าค้ำไม้อยู่ที่สูงขึ้นให้อยู่ดี โอ้ย อันนี้แล้วกะเบิ่ง เอ้ย คันว่าแก้ตามไท คันว่าแก้ตามคอ โอ้ย พอได้ให้มนต์เอาน้ำกะตาดีป้องกันเป่า ตาเดียวมนต์เอาน้ำกะยาแก้วกันเป่า โอ้ย คันว่าเป่าแม่แปงกันให้ดีได้ คันว่าพี่แม่แปงกันให้ดีดัง ให้ได้นอน ให้แม่ปิดเสียงกลาง ให้แม่มันกันตีออก โอ้ย คันว่าย้อนเป็นไตแข้ง แสบเป็นไตขา คันเจ้าพากันเมือง คันเจ้าพึ่งกันได้ เจ้าใจเป็นทหารกล้ารักษาการทั่วประเทศ คันสำเร็จไปพากันบ่าวให้ราชา บ้านนี้แล้วให้เจ้านี่โอ้ก็ดีลงมา ปากดำก็ดีลงมา แปดน้ำไอ้เจ้าแม่รู้ปากจะไม่ทราบกันมา โอ้ ยังไม่มีมา โอ้ย โอ้ย บ้านนี้แล้วต้องซื้อปากกันมา ต้องยาปากกันตามตาม มาตามมาตามมาได้ คอยทิ้งตัวตรงนั้น หนุ่มแก่ควายแม่ได้ลูกแม่ตาบ้านให้เป็น ขอให้ได้เป็นได้ ขอให้เจ้าท่านแม่พาจับเด็กเห็นไม่เน้น จับเด็กเราจับเด็กหลังมือก็หลังเจ้า เจ้าก็ได้ บ้านนี้แหละอย่าดำเป็นหน้าหอ อย่าหลงตาบ้านเวทแม่ โอ้ย อันนี้แหละ ยาย โอ้ย เอาบังได้ คันว่าที่ทางออก คันว่าพอกมาทางไป กินอิ่มในคอ กินพอในท้อง โอ้ย คันว่ากันกุกไก่บ่อยโลกปัจจุบันเข้าเดียว โลกเสียดายตะเว็น สามห้องเท้าปิดไม่เก็บ สามห้องเท้าทั้งแปดไป เมื่อนักต้องวันตา เมื่อนักการคนวาย เมื่อนักการทุกของแม่เก่าเดียว ของเด็กให้จำเมื่อนักการ ประเพณีแบบนี้เนาะ ก็จะไม่เคยเห็น โอ้ย เอามาตังคอนหลวงเขาไปปล่อย เปิดตังคอนปล่อย เขาไปปล่อยลง แต่ปล่อยของเขาเป็นตา รักษาแบบผู้ป่วย คนก็หายดี ไปตรงไหน ไปหาหลังตาเป็นลำไห้ คันว่าไทยกันหาบ่ได้กันหาบ่ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ